M ba na taani ba cheng tim dina ti tie yen samel bala Money TV pa. Ti fir tin boi mok n bar man pala bo beta. Ti daa saa boi ma tee, ti daa saa gaal ma tee bala mpwala ki fin ba bal ma tee a TV. A sa fur sul siamba kon saka ki bi fa bol. Ok, merci beaucoup. Chamba Pastor Dong, fin a Yennu tuntunlua Pastor William. Yime tee Yennu tuntunna nba baar nba tee Mok ni na nba ti jinu laba ngan, ki ya lin kpaat Mok. Yennu sii ki fit ki wann ki i bann Mok ni daami ki ti tebe. Ki tan la ti daami ba tee limba Mok ni. Ti min kan sak, min kan tuo. A tee ninja ne wa n kan sak. A tee nipoo ne wa n kan sak. A ki mok ninja, a ki mok nipoo, ti kur tee ni yamre. Nganne te ki kunkon buri buri be ti sinsiik ni. Ki ti ki fit ki baat namm pukin Mok ni. William, ka a mu ya biak jiin li po. Man ti ki lon kwana nan bi lieb ti, a taki me baa nyi siamba ai. Bi yaar kpan ti jawuuko. A bo ya jawuuko, ki bia bia pukini. Kwana. Kpan lu wun kpo lu elu, nga mun bia tie mua, ku mun bia lu a tie mua. Ana yento si pok waro bi janga bik, nga ka kpan bia lu wun kpo. Ki kpan lin bia kwana kwar bi lieb ki teen naabu na ki ninga ngmat ngma. Ki tie tu. Fabregas avec Kanté. Tout est possible ce soir pour rejoindre les huitièmes de finale de cette Coupe de la Ligue. Hop là, le petit pont sur Firmino, c'est validé. Hazard encore. Hazard toujours, l'accélération du Belge. Hazard ! Oh, la merveille ! Oh, le génie ! Le joueur exceptionnel qui change les destins des rencontres, Eden Hazard ! Quel but merveilleux ! Quel enchaînement ! Saka bul be ni mu yaan mani. Saka tuna nura molan fede sakwa kuka. Bi yaa gbanyakdaana poor kone waga waga. A tun finn di. Ki jambon yak ya dima na. Ti san dima ki jin ma. No, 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 no. Mogontieb, ti ii got fanu, ki nyi kwana, ngaan tin tuuba, ti binbeng sii tee na, unba ki kun mokwa, ki u labunpook yet un got u nimbituan, ngaan tan ngmat, ki nyi nit u chet mang ning ne. Ki bia jeng ki tee na jomba dia jombwanant, ki saa biit u lieb dede ki bi kul lan lakelim. Ki u yiin u mong saa ko ki lon u yali yab, ki bia tangkwang ne, Mogontieb. Ki bia jeng ki tee na jomba tua Yennu baak, ngaan bia jon Yennu mong na. Ti ta sang mar bana moe. Mogontieb, Yennu piisin siba mo ma. Baa tua do pon ba naan biang ba ni. Mogontieb, i ji tiam daama Yennu san na moto para Yennu ma. Mbar mi ye.